Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakakite e tau manatu tupetupe he falu tau pisinisi ke he tau puhala mo e tau fifiliaga he matakau fakatufono ke lata mo e tau tohi ole mai tau koloa ke lata mo e tau faahi gahua fakatufono. Omonuo mo e fakamooli ai e taha tagata foou ke he faahi he tau fakafiliaga he motu. Kua fakahoko e tau fakafiliaga tokoluga he motu ke he faahi tapu nei, mo e kamata fakamua mo e tau hokotaki mai he faahi he tau leoleo, mo e tau fekau ke he faahi sivolo. Kua fakakite e falu tau manatu tupetupe he falu a tau pisinisi ke he tau puhala ne kua fifili, po ke taute ai e tau tohi ole ke lata mo e tau manako fakatufono, ke fakatau e tau koloa ma e tau faahi gahua fakatufono. Kua fai hukui mai he tau pisinisi ne kua vagahau hake ha kua fai magaaho he tuku atu ai e tau manatu nākai fiafia, mo e tau manako foki ke he matakau ne kua lata ke fakamalolō e tuaga he tau pisinisi, ko e Niue Chamber of Commerce. Ko e matakau Niue Tender Board ne kua fifili ai he fakatufono, ne kua takitaki atu ai ki ai Lilifu ko Talaiti Tama Talaiti, ha ha i ai foki taha hukui mai he faahi tanaki tupe, pihia foki mo e taha hukui mai he faahi tau pisinisi. Ko e hukui mai he matakau he Chamber of Commerce kua gahua ai ke he tau faahi tuga ia, ko e tohi kupu ke fakamau hifo, mo e fakafano atu e tau fakailoaga kaeke, ka e nākai fai malolō ia ke he tau fifiliaga. Talahau mai e taha he tau hukui he Chamber of Commerce, kua lali ke fakamalolō ha lautolu, ke moua ai e taha hukui ke nofo atu ki loto he matakau nei ne kua fakatū he fakatufono. Ka ko e tau manatu tupetupe ne kua fakakite ai he taha tagata pisinisi, kua lata ke fai onoonoaga ke he tau levekiaga, po ke tau puipuiaga, ma e tau pisinisi, ke he tau fifiliaga he fakatufono. Kua leva foki tuai e tupetupe he tau pisinisi foki hagaao ia ke he tau puhala ne fa fifili ai he fakatufono mo e matakau Tenders Board, ko e matakau fakatufono ha ia, e tau tender, e tau uiina mai ke kumi ole ke kitia e tau totogi mai he tau pisinisi ke fakaaoga ai he fakatufono ke fakatau ai e tau koloa, po ke tau services ka hane manako a lautolu ke fakaaoga mai he private sector. Nākai fai matafakatufono, po ke nākai fai levekiaga puipui, ke lata ia mo e tau pisinisi ka tuku atu e tau tenders ke he fakatufono. So, ko e faahi tapu kua mole, ne iloa ai foki e mautolu kua liu foki tuai e fakatufono hiki e tau fifiliaga he Tenders Board. Kua ai tuai talia e tau tohi he tau pisinisi ne kua tohia atu ki ai, ke he Tender Board, ka kua uta kehe tuai he kapeneta mo e age e tupe nei mo e tender nei ke he taha pisinisi ni he fakatufono. Ti, nākai ko e mena foou a nei, kua leva e kitia mo e kono e falu tau pisinisi hagaao ia ke he tau puhala fifiliaga nei he fakatufono. Kua lata tuai he magaaho nei, mo e tupetupe foki a mautolu e falu tau pisinisi, ha kua nākai vagahau hake e Chamber of Commerce ke onoono ai ke he ha mautolu, mo e leveki ai he ha mautolu a tau pisinisi, ha ko e Chamber of Commerce ko e matakau ke fakatolomaki e tau moui he tau pisinisi nei. Ka ko e onoono ki ai, ko e tuga pehē kua gahua tuai e Chamber of Commerce ma e fakatufono. Ka kua ai tuai gahua ma e tau pisinisi. Ko e tau talahauaga nei kua moua mai foki he taha hukui ki loto he Tender Board. Kua pehē ko e fifiliaga he takitaki mai he matakau nei, ke uta kehe mena ke talia ai e tohi ole, ati kua liuaki atu ai ke fakatutala e Fono Ikipule. Kua pehē a ia ko e puhala nei kua taute e fakatokaaga, ke tamai aki e falu tau koloa ma e aoga foou, kua tuku atu e tau tohi ole he tau pisinisi, ka e nākai fai talahauaga kua moua mai ke iloa ko e fēfē e fakahikuaga po ke fifiliaga. Nākai o tatai e tau manatu mo e kua tuku atu e tohi ke he matakau he Niue Chamber of Commerce, ha kua leva lahi e mailoga he tau pisinisi kua nākai hagahaga taki e tau mena pehē nei, ke lata mo e fakatupuaga he tau faahi pisinisi he motu. Talahau mai e Chamber of Commerce kua moua mai tuai e tohi mo e tau manatu tupetupe ne kua fakatutala ki ai, mo e kua tuku atu ai ke he ha lautolu a tau hukui ki loto he matakau he Niue Chamber Board, ke fai fakatutalaaga, mo e taui atu e tohi nei ke lali ke fai tauteaga ma e tau faahi tau pisinisi. Ko e Aho Falaile kua mole atu nei kua fakamooli ai e taha tagata foou ke he kotofaaga lagomatai ke he tau faahi fakafiliaga he motu. Ko Catherine Etuata Papani kua omonuo a ia ke tutaki atu ai ke he kotofaaga ko e Justice of the Peace. Mo e kua maeke he iki fakafili ko Sarah Reeves ke taute e omonuoaga. Kua lahi e fiafia ha kua katoa ke he magaaho nei, ke tokoua e Justice of the Peace, mo e toko 10 a lautolu e tau komisina lagomatai atu ke he tau faahi fakafiliaga tokoluga ha Niue. Ko e tau kotofaaga pehē nei fa mahani ke moua mai he Fono Ikipule, mo e tua ke he tau fakatokaaga mai he faahi gahua fakafili. Talahau mai e Mrs Papani, kua lahi e fakaaue haana ke he kotofaaga lilifu nei, mo e amanaki fakalahi a ia ke fakamalolō ke he haana gahua ke he tolu e tau ki mua. Ko e faahi tapu nei kua nofo atu a ia ke kitekite, mo e fakamahani ai ke he tau faahi fakafiliaga, ke he tau fakaholoaga hopo he faahi fakafili tokoluga ha Niue, ne kua fakahoko ai ke he motu. Ko e taha puhala nei ke fakamahani mo e kitia mata e ia e tau puhala ke taute e tau fifiliaga, kua muitua ke he tau matafakatufono. Ko e pogipogi ne afi ne kua kamata ai e tau fakafiliaga tokoluga he motu, mo e falu he tau fakafiliaga ke he tau hokotaki mai he faahi gahua leoleo, pihia mo e tau fekau ke he faahi sivolo. Ko e tau fakatokaaga, ko e taha e aho ne kua fakatoka pauaki ke lata mo e tau fakafiliaga ne kua tuku ki mua he iki fakafili. Ko e manako ai he ua e pisinisi ne kua fakamau ai ke he tau pepa he tau kamupani he motu ke liuaki. Ko e tau fakakiteaga mai ia ia he pule ke he register he tau company, kua nākai fakamooli e tau faahi nei ke he tau totogiaga he tau tupe, tuga mo e kua fakatoka ki loto he tau matafakatufono, mo e kua fai magaaho tuai he uta kehe. Ko e fifiliaga he iki fakafili, ha kua logona e tau talahauaga mo e tau manako, kua tuku atu ai ke maeke ai ke liuaki e tau higoa he tau kamupani nei, kaeke ke totogi oti e tau tupe ne kua tukutua, mo e liu ke fakapuke, fakamitaki e tau pepa ke tohia ke he tau kamupani nei ke he tau fakaholoaga ha Niue. Taha foki e fekau fakamagafaoa, ne kua fai onoonoaga ke he taha fale lā, ne kua manako ai ke iloa ko hai tonu ne kua pule ke he koloa ia, kua tā atu ai mo e toka atu ai ke he faahi gahua leoleo, ha kua fakatumau ni ke fai taufetului. Hoko mai ke he fakafiliaga ne fakakite ai e taha he tau tagata ne kua tauia atu ke he tau talahauaga nei, kua nākai manako a ia ke he fale lā nei, mo e kua tuku atu ai e iki fakafili ke liuaki atu e koloa nei ke ia ne kua ta mai e fekau ke he tau fakafiliaga. Ko e falu tau talahauaga lafi ki luga, ke he totogi ke he tau tupe he tau magaaho, mo e tau tupe kua fakamole, nākai fai fakatokaaga, kua toka foki falu fekau ke he tau vala kelekele, ke he tau fakaholoaga hopo vala kelekele ke he faahi tapu nei, nākai manako e iki fakafili ke lalafi ki luga e tau mena nei ke he fekau ne kua tuku atu ke he aho i ne afi. Matutaki atu foki ke he falu tau fakafiliaga ne kua moua mai e tau hokotaki mai he tau leoleo. Ko e fitu e hokotaki ne kua tuku atu. Onoono atu ki ai, tokoua e fakafiliaga lalahi, taha ke he peleoafi he faahi gahua leoleo ne kua moumou he taha tagata, mo e taha foki ke he taha tagata ne kua fakaholo fakahanoa e peleoafi mo e mate ai e taha tagata. Ke he fakafiliaga ma e tagata ne kua moumou e peleoafi he fakatufono, kua puhala atu he haana tagata lalago haana tau kakano ne kua taute ai e mena nei, mo e fakamooli kua agahala. Ko e taha mena foki kua ole atu ai ke he iki fakafili ke fai onoonoaga, ke lata mo e 12 e mahina ki mua ke nākai fai fakahala, kakano ni ke lauia e haana tuaga ko e tagata gahua fakatufono. Ne tuku atu he faahi he tau leoleo e manako foki ke totogi ai he tagata nei e tau tupe ha kua fakamalona e ia e peleoafi nei. Kua tuku atu ke fai magaaho e iki fakafili ke manamanatu ki ai mo e to fai fifiliaga ke he pogipogi Aho Tuloto. Ko e taha fakaholoaga foki ke he hokotaki mai he faahi gahua leoleo ke he taha tagata ne kua fakaholo ai e peleoafi, mo e kua mate e taha tagata, mo e tau talahauaga kua tuku atu e ia, nākai fakamooli kua agahala ke he hokotaki nei, ha kua kū e tau magaaho ke he fakafiliaga he faahi tapu nei, fifili ai he iki fakafili ke fakatolomaki atu e fakafiliaga nei ke he tau ka hau, ka liu ke fai hopo fakafiliaga tokoluga Niue. Kua matutaki atu e faahi tapu nei mo e tau fakafiliaga ke he tau vala kelekele. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu matutaki ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.